«Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ми тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Сельхозпредприятиеэз готовӧсь петны ыббез вылӧ. Кытшӧм урожай таво видзчисьӧны? Талун ӧмидзлӧн лун. Бур я таво шогмис чӧскыт ягӧд? Кудымкарскӧй район чулӧтіс котрасьӧм сьӧрті вермасьӧм. Киннэз лоисӧ вермиссезӧн? Локтіс кад дзимлявны сюэз. Округись сельхозпредприятиеэз петӧны ыббез вылӧ. Кытшӧм таво урожай, тӧдіс Надежда Климова. Кыдз баитӧны сельскӧй хозяйствоись уджаліссез, гожум таво петіс шоныт да урожайнӧй. Чожа ни локтас ар, и колӧ кутчисьны сюэз дзимлялӧм бердӧ. «Россия» нима хозяйствоын удж пизьӧ асывсянь рытӧдз. Мы убрали 300 с лишним гектаров площадей зерновых культур. На озимую рожь и на озимую пшеницу выехали с 10 августа. Почему мы именно начали уборку быстро, оперативно? У нас в хозяйстве очень большая нагрузка на комбайн. Из пяти имеющихся сегодня работают четыре комбайна. Это почти что на них нагрузка 800 гектаров. Осень, она бывает короткой, поэтому решено убирать. Озимую рожь убрали с площади 123, урожайность получили 37,6 центнеров. Озимую пшеницу убрали с площади 13 гектаров. Но, конечно же, урожайность идеальная, 47 центнеров с гектара. Медперво кутчисьӧмась дзимлявны яровӧй культураэз. Эта ид, кӧдӧ садитӧмась кык сорт, сю шогмӧм бура. Гектар вылісь ӧксьӧ 30 центнер мымда. Кыдз содтіс эшӧ агроном, эм хозяйствоын ӧтік, но медшӧр проблема. Озӧ тырмӧ комбайннэз. Виль сушилка, позьӧ висьтавны, видзчисьӧ сюсӧ. Если руководитель в прошлом году решил по переработке зерна, построил нам мощный семкомплекс. В прошлом году у нас была нагрузка, то есть переработка зерна в сутки 220 тонн, то в этом году 350 тонн. А нагрузка на комбайн очень большая. То есть сушилки сегодня ждут зерно, по сути дела. Ну и вот буквально сегодня он решает проблему, это по зерноуборочному комбайну, хотя и тяжело финансово, но все-таки решился на это, покупает импортный комбайн «Класс». Надеюсь, что комбайн подъедет к уборке. Но удж оз сулав местаын. Отир старайтчӧны, уджалӧны бура, пуктӧны быд вын. Талуння лун кежӧ гӧрӧны ыббез, кӧдзӧны озимӧй рудзӧг. Уджалан киэз тырмӧны. Сю таво бур, и кыдз шуӧны уджаліссез, колӧ уджавны да уджавны, зэррез ӧні озӧ колӧ. Надежда Климова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Талунся луныс пасйӧм календарын кыдз Малинник или Ӧмидза вареннёлӧн лун. Таво эта ягӧдлӧн урожай шогмис бур. Уна я сійӧ ештісӧ заптыны округись оліссез, эта йылісь одзлань. Ӧмидзись вареннёлӧн лун аркмис календарын дзир 2015 годӧ. Сы понда вӧлі бӧрйӧм август 16 лун. Сідз кыдз эта месяцӧ Малинник пируйтісӧ важ кадэзсянь. Сідзжӧ ӧні ягӧд медчӧскыт да медбура воӧ. Мартинаись олісь Людмила Тупицына ӧктӧ сійӧ учӧт кадсянь. Тӧв кежӧ ми заптамӧ, но кытӧнкӧ одзжык вареннёсӧ кыдз унажык пуввывимӧ, челядьыс учӧтӧсь вӧвисӧ, а час вареннёсӧ кыдз етшажык пуамӧ, унажыксӧ кыдз кынтам и обязательно каждый год косьтамӧ. Косьтӧм малинаыс кыдз бы отсавӧ, кӧр шоган, керам чай сэтісь, сэтчӧ ӧтваӧ пуктам заваркаас туруннэз, тэчам душица да мый да, липовӧй цвет. И при простуднӧй заболеваниенас юан, сы бӧрсянь кыдз воӧ буржык. А малинаыс кӧда кынтӧм или вареннё малиновӧй, сія оз отсав простуднӧй шогӧтыс коста? Тоже отсавӧ, мыля оз отсав. Но медбура косьтӧм. Но кыдз бы косьтӧмсӧ ми эта керамӧ, старайтчамӧ. А кынтӧмсӧ тӧвнас пыртам тоже в охоту. Сметанаӧн, йӧвнас сорвам, сія жӧ нима воӧ. Кӧрыс сэтшӧм жӧ кольччӧ. Кӧрыс сія жӧ кыдз воӧ, да. Кӧть кӧзяйка пуӧ вареннёсӧ не уна, но сійӧ лӧсьӧтӧ мамыс рецепт сьӧрті. Быдӧс колӧ керны сідз, медбы чӧскыт чойян оліс тӧвбыт, эз тшык да эз ӧшты ассис кӧр да польза. Малинасӧ бӧръям да тэчам слой малинасӧ, мый сувда примерно ягӧдыс, кастрюляас. Потом сы сувда жӧ сахарсӧ. Бӧра слой малинасӧ, бӧра сахарсӧ. И ковӧ сійӧ босьтны пропорционально: малинасӧ литр и сахар чтоб литр вӧй. И сэтчӧ пуктыва 100 грамм кытӧнкӧ васӧ. Пуктыны тӧ, чтоб эз сотчы. И оз ков сійӧ сорвавны тӧ. Сія кӧр пондӧтчас этӧ керны, пизьны, ме сійӧ вот этадз эта мискасӧ вот этадз вӧрӧта, чтоб нія ягӧддэс кольччисӧ целӧйӧсь, эз паськавӧ. И 15 минут пуан, потом лимоннӧй кислота сэтчӧ пуктышта немножечко, и ещӧ 2 минутки сы бӧрсянь пизьӧта. Кӧр этшӧм вареннё кисьтан югъялана бекӧрӧ, быд тусёк адззан. Этшӧм чӧскыттор тӧвбыт пондас уськӧтны тӧд вылӧ шоныт гожумся луннэз. Сідзжӧ кыдзи косьтӧм ӧмидз. Косьтӧм ӧмидзлӧн полезнӧй свойствоэз йылісь тӧдісӧ эшӧ миян баббез да прабаббез. Ягӧд унажык косьтывлісӧ горын, медбы тырмис тӧвбыт кежӧ. Гожумбыт Людмила Николаевна заптӧ туруннэз. Нія и сідз видзӧны ас пытшканыс ыджыт веськӧтчан вын, а кӧр чайӧ содтан косьтӧм малина, петӧ эшӧ и ӧддьӧн чӧскыт. Но чайсӧ малинасис ми не просто ӧтнасӧ юам, а сэтчӧ заваркаас пуктам и туруннэз, душица, иван-чайсӧ, и юам сійӧ, можно висьтавны, тӧвбыт. Сія оз надоедайт и полезнӧй кыдзи. Тӧвнас сё ровно витаминнэс сэтӧнӧсь, кӧр вот гриппуйтан немножечко, насмока воас, уже сійӧ юан, сы бӧрсянь воӧ кыдз бы легче. И сэтӧн кыдз бы туруннэс тоже отсалӧны, это ӧні иван-чайсӧ шуӧны, что сія ӧддьӧн полезнӧй. Это организмас, сэтчин клеткаэсӧ, вообще онкоклеткаэсӧ да мый да развивайтны, местасӧ занимайтӧ. И старайтчам юны тӧ чайсӧ вот ассиным. Ӧмидз радейтіссез и челядь, и пӧрись отир. Быдыслӧ сьӧлӧмви кӧдзыт тӧвся рытӧ пукавны пызан сайын, юны чӧскыт чай да сёйны ӧмидзись вареннёӧн быдкодь пӧжассэз. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Романова деревня дынісь туй вылын чулаліс легкоатлетическӧй пробег, кӧда чукӧртіс Кудымкарскӧй районісь спортсменнэзӧс. Виктор Зубовлӧ козьналӧм вермасьӧм Кудымкарскӧй районын таво чулӧтчис кыкьямысӧт пырися. Спортивнӧй мероприятие традиционнӧя чукӧртӧ уна отир. 8-й традиционный легкоатлетический пробег на призы чемпиона СССР 1979 года в марафонском беге Виктора Зубова, уроженца данной деревни Романово, выпускника Кудымкарского лесотехникума. Сейчас он проживает в городе Перми. Значит, его рекорды в лесном техникуме остались, пока не побиты. И, значит, я думаю, что вот молодое подрастающее поколение будет стремиться, чтобы такие же показать результаты. Всего участвовало 60 человек, 35 ребят и 25 девчонок. География какая? Верх-Иньва, Белоево, Пешнигорт, Ёгва, Ошиб. Участниккес коласын не дзир спортсменнэз, но и нія, кин синйӧны здоровье сьӧрын да занимайтчӧны ас понда. Татӧн и ветераннэз, и учӧт челядь. Алёна Фирсова — медтом участница. Я люблю бегать, потому что придаёт силы и можно хорошо себя чувствовать. Я бегаю по выходным и по понедельникам, и по пятницам, и ещё по средам, и по четвергам. И мне нравится это. А с кем ты бегаешь? Я бегаю со своими друзьями и со своим тренером. Алёна понда эта лунся вермасьӧммез не медодзза, результаттэз бурӧсь, эм мог занимайтчыны одзлань. Пробеглӧн участниккес коласын вӧлісӧ том отир, кӧдна занимайтчӧны спортӧн профессиональнӧя. Косаись Артём Федосеев торйӧтчис, мый ай-мам учӧт кадсянь сувтӧтісӧ сійӧ лыжаэз вылӧ, ӧтлаын котрасисӧ. Для меня спорт — это основное моё занятие в жизни, главное. Я посвящаю ему большую часть свободного времени. Я участвовал в международном марафоне «Белые ночи» в Санкт-Петербурге. Занял там 11-е место в своей возрастной группе. Бежал 10 километров. Сегодня у меня в своей возрастной группе первое место, а в общем четвёртый. Эта результатыс абу умӧль, лыддьӧ зонка. Вермиссезӧс бӧрйисӧ быд возрастісь. Но а пробеглӧн абсолютнӧй чемпионнэзӧн зонкаэз коласын лоис Белоеваись Иван Конюков, нывкаэз коласын Гуринаись Ирина Гусельникова. Талунся золотӧй медаль ме понда не медодзза уже. Сэтшӧммес уже уна. И дальше пондам выигрывайтны. Ме старайтча участвуйтны сэтшӧм соревнованнёэзын, кыдз «Кросс нации», вот, кӧдна миян районын проводятся, сідзжӧ разнӧй пробеггезын. Закончила Чайковский государственный институт физической культуры. Сідзжӧ дальше планируйта велӧтчыны сэтчин жӧ институтын, магистратураын. И думайта, что в дальнейшем свяжу ассим оланӧс спортнас. Кудымкарскӧй районын вермасьӧммес чулӧтсьӧны часто и участвуйтны корӧны быдӧс желающӧйезӧс. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын чулӧтісӧ физкультурниклісь лун. Физкультурниклӧн лункӧт торжественнӧй мероприятие да вермасьӧммес чулалісӧ Кудымкарись стадион вылын. Сэтчин чукӧртчисӧ кыдз спортсменнэз да нылӧн тренеррез, сідз и юраліссес. Медодз вӧлісӧ мыччалӧмӧсь показательнӧй выступленнёэз. Аплодисменты! Ребята демонстрируют технику подготовки спортсменов, как физическую, так и духовную, в форме комплексов каратэ. Ассиныс кужӧммез мыччалісӧ и Кудымкарись медучӧт футболисттэз. Спортлӧн эта видыс татӧн сідзжӧ зорамӧ. Кудымкарын орсӧны не ӧтік футбольнӧй команда, кыдз ӧтамӧд коласын, сідз и Пермскӧй крайись мӧдіккезкӧт. Спорт в Кудымкаре у нас развивается очень бурными темпами. У нас появилось очень много видов спорта. Вот, кроме традиционных, у нас и каратэ, и айкидо появилось, и художественная гимнастика появилась. Значит, хорошие успехи у нас появились в плавании, в игровых видах спорта хорошие успехи — это футбол, волейбол. Ну и традиционных — это лёгкая атлетика, тяжёлая атлетика, лыжные гонки, прыжки на лыжах с трамплина, лыжное двоеборье. Ребята у нас уже входят как и в сборную команду Пермского края, так и в сборную команду России. Выполняют нормативы уже и мастеров спорта, и кандидатов в мастера спорта в различных видах спорта. Значит, это у нас успешно уже, тенденция идёт к повышению. С каждым годом всё лучше и лучше, всё интереснее и интереснее. Позьӧ содтыны, мый физкультурниклӧн лунся татӧн торйӧтісӧ и стадионлісь 85, 85 годся юбилей. Сія медыджыт да медодзза спортивнӧй объект миян карын. Вермасьӧммез эта лунӧ мунісӧ спортлӧн быдкодь виддэз сьӧрті. Татӧн орсісӧ футболӧн, ассиныс мывкыд мыччалісӧ волейболисттэз. Чулӧтісӧ ГТО сьӧрті тестирование, котӧртісӧ 2-3 километр да 100 метра кузя дистанцияэз. Где ваши аплодисменты? Карись олісь Ольга торйӧтчис, мый спорт сы понда медодз места вылын. Могу сказать, что это жизнь для меня. На каждый день тренировки, мало отдыха. Живу этим. Чего ты уже добилась в спорте? Каких результатов? Ну, на данный момент я являюсь чемпионкой Пермского края и чемпионкой Удмуртии. Вот. Хотелось бы, конечно, стать России. Ну ничего, мы пока тренируемся, готовимся. Эта лунся вермасьӧммезын участниккезӧн вӧлісӧ кыдз профессиональнӧй спортсменнэз, сідз и нія, кин бура синйӧны асланыс вывтыр сьӧрын, занимайтчӧны бур здоровье понда. Спорт для меня, конечно, тоже неотъемлемая часть жизни, но для меня бег больше любительский. Зорамӧ Кудымкарын и гиревӧй спорт. Сы сьӧрті сідзжӧ вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь вермасьӧммез. Отжиманнё, подтягиваннё — быдлаын вӧлісӧ бур результаттэз. Какой твой рекорд в подтягивании? 25. А сегодня? 21. А почему не смог 25? Лето. Я считаю, что важно заниматься спортом, чтобы быть здоровым, быть в форме. Сідзжӧ вӧлісӧ уна желающӧйез орсны настольнӧй теннисӧн. Сы сьӧрті вермасьӧммес чулалісӧ залын. Позьӧ содтыны, мый лун чулаліс гажана да активнӧя. Поздравляю всех физкультурников, спортсменов с нашим сегодняшним профессиональным праздником. Желаю им счастья, здоровья, успехов, благополучия и хорошего настроения на всю жизнь. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.